Kau ssst-ssst sama saya. Eh, siapa ssst-ssst sama kau? Tadi saya lewat, kau ssst-ssst sama saya. Eh, siapa yang sama kau? Saya sama itu tadi cewek. Tidak mentong. Kau ssst-ssst sama saya. Kau ssst-ssst sama saya. Saya bukan sama kau, saya sama itu tadi cewek. Ada apa ini? Ada apa ini? Ini masa saya sama itu cewek, dia kira sama dia. Saya bukan sama dia. Saya lewat tadi, dia mau pergi, masa gara-gara kau mau anu, bos. Masa gara-gara sini, iya. Pokoknya saya bukan sama dia. Saya sama itu cewek. Bagaimana ini, bos? Ada apa ini? Ada apa ini? Ini, Pak. Tadi saya lewat, dia bilang sama saya. Kenapa? Saya bukan ssst sama dia, Pak. Saya ssst sama ini cewek, Pak. Dia tersinggung, dia kira saya ssst sama dia. Begitu ji, Pak. Gara-gara ssst ji. Saya wartawan, ada apa ini? Baru dia lihat, kan dia ssst-ssst sama saya. Saya kira kau apa, masa gara-gara saja ko na bertengkar sampai orang berkerumun begini. Sudah mi. Tidak usah, masa. Ah, bubar, bubar, bubar semua. Ayo, bubar, bubar, bos. Bubar. Eh, bubar, bubar.